Даширабдан Батожабай. «Төөригдэһэн хуби заяан». Нэгэдэхи боти. Долоон жэлэй саада тээ мүнөө байһан Аламжадал адли зүдэршэһэн шарайтай Наваан Чингис эсэгэнь гэрэйнгээ һүүдэртэ иигэжэ атиралдан һуугаа һэн. Тэрэнэй хажууда һамганиинь хана түшөөд хэбтээ. Теэд Аламжын эхэ амилхаяа болиһон байгаа. Тэрэнэй зүрхэн сохилногүй. Булаг хараһан нюдэниинь уһа болоногүй. Зоболон гээшые тиихэдэ хүсэд үзөөгүй ябаһан 17-той Аламжа үхэһэн эжынгээ урда толгойгоо ганхуулан зогсоо һэн. Хайшан гэхэб, шамайе түрэһэн эхэшни нэгэ үдэр жаргал харангүй, ши бидэ хоёрой хахархайе хадхаһаар энэ хүрэтэр ябалсаад ошобо. Гэр бүлөө тэжээхын хойноһоо жэлэй дүрбэн сагта хээрэ хоножо үнгэргөөб. Байһан зөөри гамнангүй, шинии эхын бэеэ аргалуулааб. Буян мүргэлэй түлөө малаа үргөөбди, гэжэ хэлэжэ байгаад, Наваан Чингис үхэһэн һамганайнгаа хараатай нюдыень эльбэжэ анюулна. Уйтайгаар һанжаһан уралыень тэниилгэнэ. Бэеыень шэнэ шэрдэг дээрэ хэбтүүлжэ, сагаан бүдөөр хушана. Уушханай ханяадатай Аламжын эхэ хоёр жэл соо үбдэжэ наһа бараа. Наваан Чингис бүхэли наһаяа аянда ябажа үнгэрһэн хүн. Тиигээдшье буряад-монгол зон хамба шэрэхэ ажалда ябажа, олзо бэдэрдэг байгаа. Росси болон Европын гүрэнүүд Хяагта хотоор дамжуулан Хитад гүрэнтэй наймаа хэдэг һэн. Далайгаар ашаа шэрэдэг болоторнь гол наймаанай ашаае Хитад гүрэнһөө Хяагта хүрэтэр монгол, буряад хүнүүд шэрэдэг байгаа. Ямар харгыгаар Наваан Чингис ябаагүйб? Үбэр Монголой Калган хотоһоо Богдын Хүрээ хүрэтэр элһэн губи хэн гэтэлдэг байгааб? 10 пүүдэй ашаа тээгдэһэн тэмээнүүдые хүтэлһэн Наваан Чингисые огторгойдо байһан һара таниха боложо байһан магад. Богдын Хүрээнһээ Хяагта хүрэтэр хадын ташалан, дабаануудта хашар тэмээдэй буйлалдаан, ууртай Наваан Чингисэй хашхараан сууряан боложо шэнгэһэн байха. 1870-аад ондо ород купецүүдэй 600 гаран мянган түхэриг гаргалжа барюулһан Үдэнгын харгыда хэн тэмээ хүтэлжэ түрүүлээб? Наваан Чингис. Сибириин хүйтэн үбэл одо мүшэдые тоолжо, хээрэ хонодог һэн. Энэ замаар жэл бүхэнэй 40 мянган мал Монголһоо туужа асардаг байгаа. 19-дэхи зуун жэлэй хахадта Сибириин купецүүдэй хамтаржа барюулһан Хүбсэгэл нуур, Мондо, Түнхэнэй харгыда хэн мал туудаг байгааб? Наваан Чингис жэл бүхэнэй 50-яад мянган мал нютагай зоноор хамтаржа асардаг һэн. Хабсагай уулын тэмгэ оройгоор хэдэн мянган мал туужа гаргахань тиимэ бэлэн хэрэг бэшэ. Һүрэг малай туража үхэхэгүйһөө гадна хабсагайһаа халижа унахагүйн түлөө оролдохо хэрэгтэй. Гансал малша буряад хүн энэ ажал хэжэ шададаг байгаа. Олон янзын купецүүд Наваан Чингистэй тоосоо хэдэг һэн. Хамбашадые тэдэнэр архидуулжа, хэрэгтэй хэрэггүй эд зөөреэр ажалайнь хүлһэ түлэдэг байба. Илангаяа Калганай купецүүд аянай буряад-монголшуудтай тоосоходоо мэргэжэлтэй болонхой һэн. Сибириин ород купецүүд баһал тэдэнһээ доошогүй мэхэлдэг байба. Тиибэшье заримдаа тоосоо хэжэ байһан хамбашанараа ород купец өөрөө архишадаг байгаа. Теэд яахаб, ород хүнэй сэхэ зан шуһан соонь байна ха юм.